Goden Dag tosamen un hartlik willkamen in Wolbeck. Vandage lees ik ut en Book, dat de meesten Wolbecks Kinner losen hebbt. Se kennt et tominnst, of et steiht villicht ok in ehr Bökerschapp. Et dreggt den Titel „Tüsken Angel un Deergoorn“. Schrieven hett et Illa Andreae. Illa Andreae was 'ne Dochter von den Sanitätsraat Dr. Wilm Lackmann, de an't Enne von't 19. Johrhunnert in Wolbeck en Kurhuus baut hett, en Sanatorium gegen Nervenlieden. Dor gafft 't ok Kneippske Güete. Dat Kurhuus hebbt se düt Johr afrieten un baut dor nu nie'e graute Hüser hen. Ächter dat olle Kurhuus gafft 't en herrliken Park för de Kurgäste. De is aver al to Tieden von Illa Andreae nich mehr recht pleegt worrn un süht vandaag ut es en Muerlock. Et is 'ne Schanne. Mönster hett den Park 1976, nadat Wolbeck von de Stadt es Stadtdeel kasseert was, es Pachtland von de Lackmannsken Erven anboden kriegen för de wolbeckske Bevölkerung, ümsüss. Aver de Stadt hett dat Angebott domals utslagen. Illa Andreae beschrifft in't letzte Kapitel von ehr Book den trurigen Tostand von düssen in ehre Kinnertiet so wunnerbaren Kurpark. Et dreggt de Överschrift „An't Enn“. Gistern sin ik wier in Wolbeck west un dat Hert hett sik mi totrocken. An't letzt was ik mit miene 12 Enkelkinner in Wolbeck west. 12 Blagen brengt Leven in de Stille. Mit wolbeckske Jungs un Wichter sin se dör de langen Alleen laupen, över de Wiesken jachtet, dör'n Angelkolk swommen. De Kleinsten hebbt up de gelen Sandbänk spielt un in't siege Water plansket. So es wi in use Kinnertiet. De olle Görner dei de Wiesken meien, de Hiegen besnieen, de Wege harken. Aantendiek un Gräften stonnen hauch. Waterrausen bleien up den grönen Speigel. Ümmer no was de Aantendiek de Midde von de Pracht, 'ne sinnige Musik, de von Himmel föllt un üm enen deipen Toon swingt. Elise öhre Speckbeernbeim leiten öhre Speckbeern un Summerbeern un Judenbeern in't Gräs fallen. Men et gong kien Kurgast mehr dör düssen Goorn. Denn de ollen Kastanienbeim, de use Vader plantet harr, wassen afhauen. Nu lagg dat Huus früemd, nackt un kahl in witte Sunn. Kieneen kamm us in de Alleen in de Möte. Blots de olle Görner was noch flietig an Tog. He schennde auk nich, wenn de Blagen in sien Goorn Reiber un Schanditz spielden. An den Deergoornwall hebbt se 'ne Brügge ut Knubben över den Graven baut. Ik satt so geern mit de Kinner an de Angel un heff vertellt. Se lusterden up miene Vertellsels von de leigen Meinhövel un Mönsters graute Bischöp, von den stohlenen Paulsnapp un von Dirk von Merveldt, von de unselige Hille un den Küning von Sion, von den blootrünstigen Knipperdolling un von use düftige Kasperken, den besten Driever up use Drievjachten. Gistern sin ik wier in Wolbeck west, alleen, ahne miene Enkelkinner. Eensam sin ik dör de Linnenallee gahn, in Drüppelregen. Dicke Droppens follen in de Modder von Aantendiek un Gräften. Kiene grönen, blanken Speigels mehr, nix es Modder, kiene Waterrausen, kien Reitgräs. De witten Brüggen wassen instörtet. Olle Beim, in ruge Nächt ümfallen, lagen twiers över Wiesken un Water. De olle Görner was nörgens mehr to seihn. De Wege wassen nich harkt, de Wiesken nich meiht, de Hiegen utwassen. Hauchschoten was dat leige Unkruut. Kien Lachen, kien Singen, alls still un daut. Wi wassen niegen, Bröers un Süstern. Nu sin ik alleen. Mien Leven spielt sik nich mehr hier in use wunnerschöne, verwunskene Welt af. Gruusame Tiet is dröver hengahn. Well mag nu wull up den Nachtigallenslag ut dat Kellingholt lustern? Well höört den Walkürenritt? Well süht Erlkönigs Döchter in dreiende Niewel? Wat hett nich alls an Singsang un Klingklang in us wuohnt? Wo geiht dat to, dat nu bloß noch düsse Wildnis von Elises Goorn blieven is? Wo geiht dat to, dat alls vörbi is? Wegdrogen de Stimmen von Vader un Moder, Tanten un Kurgäste, Bröers un Süstern. Hefft de nöchternen Lüde denn nich recht? Well hett woll eerst düsse gröne Pracht to betahlen? Hebbt se nich recht, wenn se meint: „Ein Wolkenkuckucksheim war euer Leben“? Mag sien. Ach, wenn se men wüssen, wo schöön sik dat in so'n Wolkenkuckucksheim leven lött. De Schiethupp schreit, de lesten Aanten hett de Voss haalt. In Modde kann kien Karpen schwemmen. Mit siene grönen, barmhertigen Arms gripp de Deergoorn sacht na Elises Goorn, treckt wier Beim un Strüke an sik. Mag he dröver hen wassen. Eensam stonn ik in dat wöste Unkruut von usen Gemöösgoorn, wo use schöne Fleddermann fröher siene Holsken na de Lehrköchinnen schmeet. He konn dat nich verdregen, wenn se em ne Pruum van den Pruumbeim stibitzen wollen. Nu sind auk de Pruumbeim afschlahn. De lange Allee, witt in't Fröhjohr, blau von Prumen in'n Hervst. Nackt un kahl steiht de barocke Poort, borsten de Steen, verfuult de witte Döör, de Putten freist. De Himmel wett blank na dat lange Drüppeln. De Blick is frie, viel te frie. Fröher was ne lange hauge Hiege tüsken Gemöösgoorn un Kamp. Nu kann Dirk von Merveldt sien Drostenhoff bis in usen Goorn kieken. Dat schöne Huus is wier vull Leven. Eenes Avends, dat is nu ja woll al en half Johrhunnert her, stonn de Graaf mit siene Gräfin an use Paaschfüer. Se kammen ut de Frömde un wullen sik hier in Dirk sien Drostenhoff wier nie Leven anfangen. Se wassen frömd, es se kammen, vertruut, es dat Paaschkefüer dalbrannt was un wi met de Merveldtkinner Katuffeln in de hete Ask braden deien. So sind viele Wolbiekske ut de Frömde trüggekomen, ut Sibirien un Amerika, un dat is guet so. Bloß use Juden sind niemals wierkomen. Ik denk an ju, Simon un Elias, Joshua un Selma. Ik denk an Hanna un Lenchen, Moritz un siene kleinen Kinner. Slaapt selig in Abrahams Schaut, ji gueden Wolbieksken Juden. Laat dat Truern. Elise truert nich um ehren Goorn. Vader un Moder, Bröers un Süstern truert nich. Kinneskinner dreegt alls, wat so schöön, so guet was, nie in't nie Leven. Nu gah na Brunhilde Sturte. Laat di Pannkoken backen. Weetst noch? Eenmal hett se us Pannkoken backt. Wi wassen an de 20, un Brunhilde Sturte ehre Pannkoken wassen de leckersten van't Mönsterland. Dann brengt Brunhilde di en Mönsterlänner un du drinkst dat reine Woort Gotts op dien jüngsten Enkelsohn Benedikt. Drink op alle Enkel, de Segen in sik dregen sallt. Nich umsüss wett dat reine Woort Gotts in use leive Mönsterland brannt un jaagt alle Trurigkeit to'n Deivel. Brunhilde Sturte ehre Pannkoken sind knusprig un goldenbruun, un Wolbiek is so schöön un lebennig. Tüsken Angel un Deergoorn liggt diene Welt. Ik dank ju, dat gi mi so lang tolustert hebbt, un frei mi al op't nächste Mal. Guet gahn, bis düsse Daag.